اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قد افلح المؤمنون۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ لا تعداد شکر، ثنا، تمہید و تعریف ٲسِن کائنات کِس رب العالمینس کُن، ییٚمۍ أسۍ مسلمان بنٲوۍ۔ بیٚیہِ ان گِنت درود و سلام ہٕنٛز ڈٲلۍ ٲسِن آقاے نامدار احمد مجتبیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہٕنٛدِ ذاتِ مبارکہِ گرامی پٮ۪ٹھ، تِہنٛدٮ۪ن آلن پٮ۪ٹھ، اہلِ بیتن پٮ۪ٹھ۔ سلامن ہٕنٛز ڈٲلۍ ٲسِن ازواج مطہراتن پٮ۪ٹھ، صحابہ کبارن، مہاجرین، انصارن پٮ۪ٹھ۔ بزرگو، دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ مومنٕے یوت چھُ یُس حقیقتس اندر کامیاب چھُ۔ تِم مومنانہٕ صفت دِتۍ از ہٲیِتھ عالم اسلامس اندر اکہِ وحید ذات سید علی خامنائی رحمۃ اللہ علیہ۔ دوٚپُن، میٲنۍ ذات، میون وجود، یہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ معنی تھاوان۔ اگرے معنی چھُ تھاوان، سُہ چھُ تھاوان دیٖن تہٕ اسلام۔ پنُن پان کوٚرُن اُمت خٲطرٕ قربان۔ لُکھ کیٛاہ وَنَن تہٕ کیٛاہ نہٕ وَنَن، اَتھ چھُنہٕ تَتھ سۭتۍ کِہیٖنۍ تہِ غرض آسان۔ مگر یِمَن شعوٗر چھُ دیُتمُت کائناتٕکۍ رب العالمیٖنَن، تِمو وُچھ کہِ کِتھ پٲٹھۍ دیُت أمۍ فرزند زہران، فرزند رسوٗلَن پَنُن پان اَمہِ دیٖن کہِ خدمت خٲطرٕ۔ اَمہِ سۭتۍ میلیو اَکھ نوٚو روح، اَکھ نوٚو انقلاب میلیو اَکھ اَتھ جوٲنی، یِم شۄنٛگِتھ ٲسۍ راتھ تامَتھ۔ نوٚو روح اَکھ دیُت کائناتُک رب العالمین أمۍ سٕنٛدِ شہادت سۭتۍ۔ مگر وۄنۍ چھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ تہِ کینٛہہ فرضیات عٲید کٔرۍمٕتۍ کائناتُک رب العالمینن۔ ییٚمہِ ساتہٕ سٲنۍ بٲے، سانہِ بیٚنہِ، سانہِ کورِ، سانہِ ماجہِ آسن بے سر و سامان، اَمہِ ساتہٕ چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ تہِ فرض عٲید سپدان کہِ أسۍ کرو قدمے، درمے، سخنے، بِنا کُلہِ مسلک و مذہب۔ سُہ چاہے کانٛہہ شیعہ ٲسِن، چاہے کانٛہہ سُنی ٲسِن، کُنہِ تہِ مکتبِ فکرس سۭتۍ ٲسِن، مگر بٕتھِ چھِ أسۍ سٲری کُنی۔ پانہٕ ؤنۍ اختلاف دوٗر ترٲیِتھ، یِم چاہے کانٛہہ شیعہ چھُ، سُنی چھُ، یہِ چھُ اَسہِ وٕنکیٚن اَندَس کُن تھاوُن۔ اَسہِ چھُ صرف وُچھُن، اگرے کانٛہہ وٕنکیٚن اَتھ صہیونی نظامَس خلاف لڑان چھُ، أسۍ کرو یِمن قدمے، درمے، سخنے مدد۔ تٔتھۍ سلسلس منٛز آس بہٕ یَتھ پننہِ برادری نِش، یوٚتتھن یِمو چھُ اکھ سٹیپ تُلمُت۔ رضا چھُکھ حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ۔ یہِ کٔرِنکھ کائناتُک رب العالمین قبول پننہِ بارگاہہِ اندر۔ یِمو یِمو یَتھ اندر شموٗلیت کٔر، اڑیو تِمو سانہِ لۄکٕٹیو معصومو، تِمو دۄدٕ معصومو اَنہِ لۄکچہِ لۄکچہِ تِم بِگوارِ، پتہٕ دِژکھ اَمہِ قوم کہِ خٲطرٕ۔ رب العالمیٖنہ، یُس پٔزۍ پٲٹھۍ دِلچو عمیق گہرایو سۭتۍ اَتھ مدد کران، قدمے کران، درمے کران، سخنے کران، یا اگر نَے کٲنٛسہِ کِہیٖنۍ چھُ، مگر تَمہِ پتہٕ چھُس دِلس منٛز یہِ، اگر مےٚ تہِ آسہِ ہا، بہٕ تہِ کرٕ ہا مدد۔ رب العالمیٖنہ، تِمن سارنٕے کر دیٖدار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا۔ بیٚیہِ تُلۍزِ اَسہِ اہل بیتن ہٕنٛدِس جنڈس سۭتۍ۔ وما علینا الا البلاغ۔ محمد و آل محمد۔